Ogni annu il 2 novembre c'è l'usanza pi murticeddi d'annari ô cimiteru. Ognunu havi a fari sta crianza e ognunu havi a aviri stu pinzeru. Ogni annu, puntualmenti, a sta jurnata di sta tristissima e nira ricurrenza, vaiu e ci dugnu na bella annittata â cella 'i marmuru 'i me zza Vicenza. St'annu mi succidìu na strana cosa, dopu ch'avìa pinsatu a stu doviri, si ci pensu di notti senza posa restu ntô lettu senza cchiù durmiri. U fattu è chistu chi vi staiu cuntannu. S'avvicinava l'ura dâ nchiusura e iò mutu mutu mi nni stava annannu jittannu un occhiu a qualchi sepultura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del '31. U stemma câ curona suprattuttu, sutta na cruci fatta 'i lampadini, tri mazzi 'i rose cu na robba a luttu, cannili, cannileddi e sei lumini. Propriu ncucchiata â tomba 'i stu signuri ci nn'era n'autricchia picciridda ddà abbannunata senza mancu un ciuri e pi signali sulu na crucidda. Sutta 'i dda cruci pi sbagghiu si liggìa Ciràulu Pippinu, u spazzinu, vardannula chi pena mi facìa stu mortu senza mancu nu luminu. Chista è la vita, dintra 'i mia pinsava, cu appi tantu e cu non appi nenti. Stu poviru signuri suspittava chi puru all'autru munnu era un pizzenti. Mentri c'avìa nta testa stu pinzeru, s'avìa fattu quasi menzanotti e iò ristai nchiusu, prigiunieru, mortu di scantu, nfacci ê cannilotti. Tuttu nta un coppu, chi vidi luntanu? Du' umbri chi vinìunu p'unni mia. Pinsai, stu fattu a mia mi pari stranu, ma sugnu sbigghiu? Dormu? O è fantasia? Autru chi fantasia! U marchisi eti! Cilindru, caramella e pastranu, e l'autru, stancu, chi ci va darreti, lordu, fitusu e cu na scupa a manu. E chiddu è don Pippinu, certamenti. Ma cu la scupa ora chi pò fari? Iò non ci staiu capennu propriu nenti. Su morti e si nni vannu a passiari. Erunu d'unni mia mancu a un palmu quannu u marchisi 'i botta si firmau pi unni don Pippinu e calmu calmu dicennu: Giovanotto, ci parrau. Da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, è giusto quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Iò non v'avissi fattu mai stu tortu. Me mugghieri fici sta gran fissaria. Iò chi putìa fari s'era mortu? Si fussi vivu vi farìa cuntentu. Cchiappassi a cascicedda chî quattr'ossa e rittu rittu ccà nta stu mumentu mi nni trasissi dintra a n'autra fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. E fammi a vidiri, pigghia sta violenza, a sai a virità, m'haiu stancatu di scutariti, e si perdu a pacienza mi scordu chi si mortu e trapassatu. Ma cu ti cridi d'essiri ccà? Diu? Ccà intra, u voi sapiri, semu uguali, mortu si tu e mortu sugnu iò, ognunu comu è natu è tali e quali. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobilissimi, perfetti, da fare invidia a principi reali? Ma chi Natali, Pasca e Epifania, non ti trasi nta ddu ciriveddu chi si malatu ancora 'i fantasia? A morti, u sai chi è? Esti un liveddu, un re, un magistratu, un grand'omu, trasennu ddu canceddu sunnu ô puntu chi persiru la vita e puru u nomu. E tu nun t'hai fattu ancora ccà stu cuntu. Perciò ascutimi bonu, non fari u restivu, supportimi vicinu, chista è a sorta. Sti minciunati i fa sulu cu è vivu. Nui semu seri, semu genti morta.